Pamiarsa, panyatusan diri krama sané seneng otomotif mapupul ring Kabupaten Buleleng galahé lintang antuk makta palinggihan sané nénten wantah méwah nanging taler klasik. Mapupulnyané palinggihan inucap pinaka éédan Jambore Ikatan Motor Indonesia sané kapusatang ring Buleleng. Pamekas majeng krama sané seneng otomotif sajebag Indonesia mapupul ring Buleleng. Ngawit saking sané nganggo roda dua kantos roda empat kaguyub ring Ikatan Motor Indonesia. Lianan punika makudang-kudang parikrama kamargiang ring forum Jambore punika sakadi kontes modifikasi, kontes slalom miwah rally wisata. Ketua Ikatan Motor Indonesia Bambang Soesatyo maosang, parikrama inucap wantah pamargi pinih kapertama nglaksanayang Jamnas. Katahnyané Jambore wantah kamargiang olih komunitas utawi klub anggota IMI sajeroning nagingin pabuat internal. Paiketan dané ngaptiang malarapan parikrama inucap sida nyikiang makasami komunitas otomotif sané kasayub IMI. Inggian motor 2 tak kantos motor besar, mobil klasik miwah mobil sport. Forum kita bertemu, ya, di akhir tahun, dan ini nanti kita harapkan tahun depan akan berlanjut lagi event seperti ini di sini. Ya. Apa sih harapan besarnya, Pak, mengadakan Jamnas ini seperti ini? Ya, harapan besarnya mempersatukan seluruh komunitas otomotif, mulai dari motor besar, motor kecil, mobil klasik, sampai mobil sport. Kita bernaung dalam Ikatan Motor Indonesia. Napi malih komunitas otomotif ring Indonesia kawéntenannyané kantos panyiuan. Jambore puniki taler sapisanan nangiang manah krama sané rumasuk pecinta otomotif sané kajantenang prasida nyokong perekonomian Indonesia. Komang Yuda, Bali TV.